มีโยมผู้ลางคนเพิ่นเข้ามาเสวนาธรรมกับอาตมา เพิ่นถามว่า คนที่อายุยืนนี่ เป็นคนที่มีบุญบารมีหลายแม่นบ่ พะนาว่า อาตมาก็เลยตอบว่ามันบ่เสมอไป คนที่อายุยืน ย้อนบ่เบียดเบียนสัตว์ ก็มี คนอายุยืนย้อนเบียดเบียนสัตว์ก็มี เอ้า เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั่น ผู้บางคนก็สิว่าเนาะ คนที่อายุยืนบ่เบียดเบียนสัตว์ สิเป็นคนบ่มีโรคภัยไข้เจ็บ มีแต่ความสุขความเจริญ ส่วนคนที่อายุยืนย้อนเบียดเบียนสัตว์นี่ เกิดมาในชาตินี้ สิมีแต่โรคแต่ภัย สิ่งที่บ่สบายร่างกาย เจ็บๆ ออดๆ แอดๆ ก็ย้อนว่าสัตว์ทั้งหลายที่เจ้าของเคยไปเบียดเบียน เพิ่นจองเวร จองกรรม ผู้บางคนนี่ โอ้ย คือนั่นตายแท้พุ้นเด้ โรคภัยไข้เจ็บหลาย เป็นหยัง คนซัวๆ คือตายช้าแท้ เห็นเขามีความสุขความเจริญ เป็นหยังคนดีคืออายุสั้น ก็สิมีคำถามแบบนี้คือกัน สาเหตุที่คนซัว เขามีแต่ความเจริญ มีแต่ความสุข ก็ย้อนว่าผลกรรมของเขา ตั้งแต่ชาติปางก่อน มันยังหนุนอยู่โยม แต่ว่าบุญของเขาเบิดยามใดเท่านั้นล่ะโยม สิเซลงนรกทันทีเลย พวกที่ซัว ส่วนคนดีๆ เป็นหยังอายุคือสั้น ก็ย้อนว่ามันเบิดเวลาของเฮา ในการประกอบคุณงามความดี เมื่อจิตวิญญาณของเฮาออกจากร่างกายไปแล้ว จิตอันนี้มันก็สิไปอยู่ในบ่อนดีๆ ที่ดีกว่าเก่า ว่าต่อไป อีกอย่างหนึ่ง ไผอยากมีบุญอายุยืนนี่ ให้เฮารักษาสามสิ่งนี้ให้มันดีๆ หนึ่งก็คือร่างกาย เฮาต้องดูแลร่างกายของเจ้าของสม่ำเสมอ แล้วก็เอาร่างกายของเฮานี่ไปสร้างคุณงามความดี ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ สองก็คือเงิน ให้เฮารักษาเงินไว้ จนว่าบั้นปลายชีวิต ผู้บางคนนี่มีเท่าใดใช้เบิด ตอนบั้นปลายชีวิตลำบาก เฮ็ดให้เจ้าของเป็นทุกข์ ข้อที่สามก็คือรักษาใจ ใจของเฮา ให้ฮู้จักคำว่าความบ่เที่ยง ใจของเฮา ให้ฮู้จักคำว่าพลัดพราก ส่ำนี้ล่ะโยม เจริญพร